Bon, j' vas régler l' manicraque ichi. Hop. Attintion, hein, vous allez ête saisis. In 5 minutes ed temps, l' température, alle va passer d' 30 degrés à moins 117 degrés. Allez, à tout à l'heure. Dites-me, ch'est-i avec ed cryothérapie ? Mais tiens, j'avos r'chu un bon pour deux. Ah ouais, mais t'aros pu v'nir avec t' femme tout d' même, hein ? Eh ouais, mais alle n'a pas voulu, m' femme, te sais bin que ch'est eune quiote. Ah, mais cha, j' sais bin que ch'est eune quiote. Mais me v'là ichi ingélé dins s'n armoire, et dire que ch'est elle qui rinche les surgelés à Lutosa. Et ch'est pour cha qu'alle n'a pas voulu. Cha li rappelot trop vite s'n ouvrache. Te sais, faut faire attintion au burn-out. Et pis, quand t'as eune femme comme el mienne, te n'as pus b'soin d'ennemis. Ah ouais, mais te plains pas, hein. Mi, quand t'as eune femme comme el mienne, là, t'as pus d'amis. Ah, t'as pus d'amis, t'as pus d'amis. Te m'as mi comme ami, tout d' même. Ami, ami, ami. Ichi, in s'rot p't-ête un p'tit cop in frod, tout d' même, hein. Mais j' te dis que cha t' f'ra du bin. Du bin ? Mais te sais que partout où j' vas, in m'appelle l'ingélé d' service. Et ichi, dins 3 minutes, j' vas m'artrouver au pôle Nord et j' n' sais même pas pourquoi. Ch'est pou t' santé, m' biloute. Pou m' santé, mais me v'là ichi tout nu, dins ch't igloo, et j'ai déjà eune niflette à m' nez. Avec el frod, te n' sintiras pus dusque t'as mau. Ah ben cha, j' te confirme. J' n' sins déjà pus mes déos. Et cha ch'est bin, cha, te te plains toudis de t' dos. Mais non, pas de m' dos, de mes déos. Alors, mes gins, tout s' passe bin ? Cha va, cha va. Cha comminche à faire effet tout douche. Dites, docteur, ch'est normal que j' n' sins pus mes déos ? Ah ben, si vous voulez, el caleur, cha armonte, mais el frod, cha ardéquind. Ch'est de l' physique, cha. Oh, cha ardéquind, el frod. Et ch'est eune bonne nouvelle, cha ? Allez, allez, cha va aller. J'arviens dins un quart d'heure, 20 minutes. Milliards, j'ai toudis pinsé que m' femme, alle l'avot belle à Lutosa. Eh ben, si alle arsint ch' que j' sus in train d'arsintir ichi, eh ben. Si te veux m'n avis, alle s'a vingée in nous faisant v'nir ichi. Cha y est, el frod i ardéquind. Ah ouais. J' sins pus m' poitrine. J'ai l' bout d' mes tototes comme des pipettes de matelas pneumatique. I sont rintrés d'dins. Ah ! Et cha y est, v'là que j'attrape un catarrhe. Oh, bah attinds, cher ami. J'ai toudis un mouchot sur mi. Attinds, j' vas t'in donner un. Ah, mais cha vient, nom de Dieu, j'ai l' goutte à m' nez, ami. Ben, j' m'excuse, m'n ami, mais tiens, les mouchots, i sont dins m' marronne. Et m' marronne, mais tiens, j' l'ai posée là-bas. Ouais, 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 là, sur l' cayère. Ah, mais ch'est pas avec chelle lumière qu'in va s' récauffer, hein. Mon, ravise sur l'aute cayère. I a un string léopard. Et alors, j' fais ch' que j' veux, ouais. Quoi ? Te veux dire que l' string léopard, ch'est à ti ? Ch'est un cadeau de m' femme pour l' Saint-Valentin. T'arrêtes, mais m' femme, pour cadeau de Saint-Valentin et d'anniversaire, alle n' m'invoie pas m'ingéler tout nu dins un frigo, sur l' banquise, hein. Milliards, t'es un riche brayoussette. Si te n'es pas contint, te prinds tes gampes à t' cou, hein, et t'as qu'à décarrer d'ichi. Et mes gampes, j' les sins pus, ch'est comme mes ortiaux. Oh, ti avec. Ah, mais qu'i fait frod. Mais qu'i fait frod. Dis, Jean-Marc. Jean-Marc. Ouais. El docteur, là, i avot dit que l' frod i ardéquind. Ouais, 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 mais ch'est cha, ch'est de l' physique, i avot dit. I arot quand même pu dire que l' frod cha rétréchit aussi. Non. Et dire que par avant, in m'appelot l'anaconda d' Jollain-Merlin. Et à ch't heure, te n'es pus qu'un lombric de Wervik. Ah, mais ne te plains pas, hein. Parce que mi, je n'avos foque eune souris, et je m'artrouve avec eune musaraigne. Ouais. D'ailleurs, ch'est l' seule qualité que t' femme, elle te trouve. Allez, cha va ête l' phase finale. Vous allez devoir, pour les 10 dernières secondes, plonger tout intier dins l' boîte. Hein ? Mais m' tiête tout intière ? Non, mais t'as cait su t' tiête, t'as eune plume ? Ch'est bon pour les cervicales. Ah non, mais mi, j'ai pas mau m' cou, hein. Allez, allez, arrêtez d' faire des m'noules ainsin. Allez, j' vas compter jusqu'à 10. Plongez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et demi, 10. Cha va, vous pouvez sortir, hein. Et alors, ch'étot pas formidable ? Quoi est-ce que vous avez retenu de tout cha ? Eh, mais j'ai retenu que s' femme, elle est beaucoup pus pire que l' mienne. Cha, cha, je confirme. Je préfère s' femme.